Kan kamari lah lu. Oi, mak, mak. Yo. Ko ado carito ciek, kaba-kaba angin tayo tayo idak ko. Ai ko mak danga-danga lah sabulan kini ko. Langik-langik lo tengok mak danga. Basang mamubo nak gadih urang. Bako ang kanai tangan. Mamak ni buek ampek malu. Di ma mak ampek kaba? Iko lah urang kampuang mangecek ka mak sado. Ba kanakan ni, atur aja kanakan je. Pokok je kecek lurah ndak babatu, ijuak dak basaga lo ko rang. Adi ah, kamari ko di mamak dang. Ah, nyo biko nyo mak. Nah, awak iyo nak babini, Mak. Iyo. Iyo lah dari ati kaciang. Dari ati ketek bana, Mak. Ah, kok baitu, bolah ba inyo kamari nak tantu rupoe dek mak. Ah, rupoe tu di ati simpan, Mak. Dak katel lubang itu gai. Lai ko bawah, Mak. Ah, ko nampak je, Mak. Ah, lai rancak manuruik mak. Ondeh kami, lego hitam manih, ah. Cupinang dibalah duo. Ah, dah suai dek mak tu. Aran tu lah dah. Ah, tu. Amai apai gai. Ah, bisuak. Ah, mangecek ang jo inyo. Ah, badiak atau sabik namo lah gai. Iya, iya. Diak, lah den kecek ka mamak den, awak lah ide suku yo. Ah, kini nyo apai ka rumah mamak tu yo. Jadi, bobo nan iyo. Padusi ko ampek amak di gue tu kan. Nah, tu langsung tu nah. Iko lah, lah mak tanyo suai. Banak je amak. Yo lai katuju kamanakan mamak, eh. Iya. Tapi ko dak katuju kamanakan mamak, bia jo amak sae nikah lai. Tu pasal itu lai. Oh, betul. Pado dak jadi. Iya, iya. Tu mamak malu. Ada apa tu, Mak? Di utang mamak harus kamanakan mayia. Oh, itu ya, Mak. Kebalikan. Tak jo den. Hah? Tak jo den. Eh, wah, anjalo satu lai. Ko bila dah dia pulang ko, ah. Ai, ko nak kawan. Manular dah. Ya. Suai yo, Mak. Bantu sidak sendiri, Mak. Bagus dah nang kanai. Yalah, samo sae nang kaduo, anak bini lo. Eh, cari lo kamari. Ah, di baa nan tadi, Mak. Yo. Anak bini atau lo, Mak. Duo hari, tigo hari ko ah. Lah, ape nyo, eh. Di amak bisa lo batatap muko jo nyo, eh. Inyo, jadi, nan bini aku tinggal samo sampai amak tu. Eh, tantu yo. Iya. Yo, tanyo lu. Tanyo lu, Mak. Jadi, tantu hitam putih, eh. Bak kecek urang, eh. Oh, bulek dapek digolongan urang. Batampuak dapek jinjang. Jadi, tantu kok bak kini, apun ka mak jinjang, apun ka mak goleng, kok dak ado cek tu, ah. Iya, iya. Kalau cigo di ape ko nyo, dak lo pandai ngecek tu. Iya. Nah. Kurang yo leh kamek, ah. Kamek nyo mak. Barubah kidah mamak ati ko cigo, ah. Tu kok boneh mari nak kuek apo, eh. Ah, tu dia setuju mak tibo, Mak. Tapi ang pikir-pikir juo, bako duo hari sudah balek tu, ang lah manggok. Dek nyo manggok. Ati tu amak lah jadi lai. Dipikia masak-masak lu. Minta kopi, Bah, ya, Mak. Ah, minta lah kalapo dah. Tapi amak mayia. Iyo, bako lah tibo siko aman tu. Ah, dah, kopi je dah. Den kopi susu, den dah. Bara buah dah? Ah, tigo dah. Tigo. Tigo. Sakarek-sakarek dah. Sakarek-sakarek. Iyo. Buek tau deh. Dek. Di ma dah? Ah, apa mak? Ciek lai dah. Ya. Ah, sih, nanti sih. Eh, kuyu. Ah, tu lah. Eh. Wagai, Mak. Ai, ko lah kamanakan nan kecek nak barumah je. Tapi nan urang rumah lun tantu dek amak ai. Entah lai padusi, entah laki-laki. Pilih bao jaleh barang bukti ko tanti ka tapikia. Ini ko, ko di, ko nak urang lain. Hah? Baco lu. Ah, minum aia. Baco bismillah lu minum aia. Bismillahirrahmanirrahim. Ko dak samo aia binatang lah. Eh, manih lai ko. Dah, sasak-sasak sae. Iya dah. Ko iya, iya pun gawat dah. Eh, lu, tapi ko tak boleh manih ko dah. Alah, dah jangan mamakak itu, ah, minta aia ciek lai kan. Ko mak nan mayia. Iya, urang kata min, awak masak nak aia kini. Tak amuah, mak. Oh, itu. Awak ada tak ada minum mak? Lai, lai, lai. Tak, awak main cubo manih je, dah manih je dah. Ah, dah je minum. Ah, aia sasak dah mak dia dah. Tak mak. Awak pergi membalik ke mana? Tambah, tambah. Mana ada amuah, ada gitu urang nak minum. Dah, tambah aia ciek lai dah. Dah masuak dalam kadai dah kata dia. Dah, dah. Nandak kawan masuak. Yo Allah, mamakak ambil minta aia kena. Ko sangik mak dah. Dah masih mak lu, sia-sia nak nikah tu. Apa yang doa dah? Ya, ah, tu dah. Ambil lah tu dah lah dah. Bah. Sungkah lah, ndek kawan sungkah je lah dia. Lagi lah, pugah lah. Nyalah. Sekarang ambil dulu urang. Rokok? Rokok. Eh, bau urang kadai ni. Kok lama? Hah? Kok lama? Rokok ndak ko, no? Hah? Rokok den? Eh, kok. Rokok. Eh, ya. Catoi lah, ada catoi. Ndak ada rokok. Kok mana? Lah bedo urang kadai lah, lah bedo. Alai jaleh yang nan si babini tu payah. Samak. An takuadok apo kini ko? Hah? Lado takuadok. Ah, ni mak ai. Anu lado takuadok tu jual ka mari makan nak urang. Hah? Ah, jo cinto dak ka kanyang nak cinto tu. Ko penghasilan bara sari. Bali rokok se lun lapeh, babini takana dek ang. Di pangangguran, Mak. Ah, ko kateh cari lah karajo ni ayo anak-anak tu. Mak foto tu. Bak kini lah bang lawan anak tu tambah barek tambah nyayang. Ah, mana sudah. Oh, itu. Kurang mak ko. Bisuak dah tahu, set. Kini lah isal je. Cubo amuah lu mak ni inyo dah nak sekolah kawan nak lu mak. Sambil tu minta pandapek amak. Ada you nak ini mak. Inyo nak babini. Dia nak bini, Mak. Sekolah nyo becandi. Tu bawa kamari. Di tantu mamak, dak mak ramal siko. Ko bisa, ko idak. Ko nan di awak di lah jaleh, Mak, kan. Antang ka mak samalam lu dah. Nah. Tu kan sepakatan lo, nak ko inyo kalau dah sepakatan nyo mak antah lo samalam. Nan sorang ko kalau ado sepakatan ni, antah lo. Antah samalam ka mak dah. Adi dah iko nama. Den angkau lah takodok. Sabananyo mah, jauah hari den lah ado juo niaik untuak datang ka mamak. Basabaik nan ka baitu. Tadi sabananyo den buliah dikecekan kebetulan lah lewat siko jo kongsi den ko kan. Yo. Di untuak lah mamak imbau kan. Yo. Di mamak imbau tu kan, baranti ya kan kongsi kan. Nan den sandiri tu manuruik lah den inyo kan. Manyo nan den turuik tadi kan. Di sabananyo jauah hari den ingin datang ka mak, ado nan ka den sampaikan ka mak. Jadi, mukasuik kadatangan den ka siko sabananyo mah. Iyo panyambahan lah, Pitu. Ang sabuik sajo jaleh lah. Saba lah, saba lah si lu. Ko mah. Den kanai ati ka padusi mak. Dinyo dak namuah den mak. Den iyo nak mampabininyo. Kalau ranggaik den lai katuju inyo mak. Cuman dek ranggaik inyo dak katuju den doh. Basabaik nan ka itu, pareman den kato eh. Iduang den mah lampi-lampi kato eh. Nyo kan nak nikah dak jo ranggaik jo inyo. Dak ko jo andai ang nikah gai. Anak nikah lo. Ako ya mak. Oh iyo. Aduh, BN amak. Semua dia. Iyo. 55 lunggo mak. Indak inyo nuri awak gilo mak. Bare mak. Itu dah ubek tu. Kalau gitu. Hah? Kan sih. Jadi peduli kan? Itu dah ubek tu. Tua namonyo tu. Itu gilo namonyo tu. Oh, gilo deh je. 55 lunggo. Nang kasawan-awan ubek lah mak. Daknyo nuruik awak tibo. Nang kasawan-awan ubek lah mak. Jadi den yo ingin yo padusi tu mah. Jadi kok dapek yo jadi milik den lah inyo seutuh indak eh. Lahia batin nan ingin dinyo. Tu sawana-wana kato ati buliah kacik. Iyo lah, mamak caliak, umua batambah yo. Takuadok dak manantu. Tapi kalau keluarga tantu takuadok. Ado kesibukan. Bak tangguang jawek. Yang takana dek nakah ini mak. Amak dek ko bini. Oh. Amak bini amak buat Jakarta. Anak lah kadang-kadang lah kelas 5 SD. Cucu salapan. Amak lah pensiun ini. Lah pensiun mak. Lah bara urang nak mak? Lapan. Lapan. Cucu? Cucu limo. Banyak anak tu cucu ni mak. Ndak ado nan padusi, jantan sado. Punah tu mak. Punah tu. Nan di apo lai di Jakarta lai. Ni siko pi bini salapan. Jadi dak tu mak. Jatuahlah ka inti tadi baliak tu. Tibolah ka inti perbincangan ambo jo amak tadi lah. Di ba caro eh. Ambo yo ingin minta tolong bana ka amak. Tibo nah. Nan pantiang bana lah doh pitih. Bayang nikah, bayang apo gai. Tunggu dulu. Pitih tu bisa dicari nah mak. Inyo nan dak amuah jo awak ko ba caro eh. Inyo tu dak amuah jo awak tu. Nan awak iyo ni ojo inyo. Jadi apo sarek nan ka den bawa ka situ? Tunjuaklah padoman ka den. Sarek, pitih sakabek, ameh sabungkah, bareh, rokok, itu samba-samba. Pajam sawali dah, dak ado dah. Oh, di ma kareh aja tu? Apak di ma kareh? Diagiah limo batanggangnyo, dinjang buliah. Di ma kurang anak den? Di ma kalabiahan bang? Kita serak lah, iya, Mak. Lah serius, Mak. Den ingin mano inyo, Mak? Yo, kalau niat baiak no, insya Allah disampaikan Tuhan. Iyo, batua-batua dari ti paliang dalam ti kacik. Jan nanti kadang tu, nah, yo, awak pun taniayo deh. Ha, jadi hari apo den ka datang mari, Mak? Kini apo hari, yo? Malam, yo. Hari siang lah, kamari. Di nakan mak kau wajib tu, eh. Yo, dah Hari siang, yo. Ganti-ganti lah siang malam. Kok siang tadi tu dah talok lah mak lah. Dah ganti-ganti. Lah mak dah mau dah ikut lah. Iya. Tadogeh lo adan. Takana dak kanakan je, Mak. Nama Mak pensiunan apo ini? Tentara, Mak? Kedan. Oh, kedan, Mak. Kriminal. Babayo lo pensiun mamak ko yo. Tahun, Dia nerima, Mak, setiap bulan tiba tu, Mak. Perang Peri-Peri 45. Peri-Peri 45. Dia Peri-Peri. Umur Mak bara dah pakai ni, Mak? Layak sakik-sakik, Mak. Umur? Dan amak lahia dari rahim ibu. Dari rahim ibu, yo, Mak. Iyo. Rahim ibu, amak tu lahia dari rahim nenek tu. Iyo, iyo. Di tahun apo sajo, tahun 50. Barau mungkin. Tapi Japang nan suruah, Mak, ibu tu. Lain. Lahia, Mak. Balando ampek kie. Ampek kie, Mak. Yo, inyo lah Balando mah. Kalau dak Balando tu duo kie. Iyo. Jadi, lai yakin Mak ka bisa den mandapek manusia ko? Insya Allah, dalam ilmu awai, lawak tawa-tawa, iyo ko tuak minun, eh. Yo lapeh awih deh, seh. Den minun lai den kalau jitu, Mak, ah? Iya. Eh, dah masuk lah kijang. Kopi susu, lambang pria pengangguran. Maka segeralah minum kopi susu. Eh, maksud agar kijang, Anda Mak, ah. Jadi pengangguran. Dia sehat, Mak, ini, Mak. Tu resek dah, jadi yo sudah, nah. Orang toko dak lah ya, apa yang mana. Amak lah dak paralu barubek. Hah? Amak lah dak paralu barubek. Amak selalu lembatin. Lah bobek karang giluan sih. Main di luar, kanyang kali. Salah kecek dan keren sih. Di kini baa jujur lah, Mak. Nah, kami ko, lah buliah, Mak, lapen tu alun ni ko. Hari lah lewat pukul setengah dua leh. Abih pulang lah bisuak kau karajo lo. Tadi nak kopi ko, Mak. Kopi lah bayar ke dian. Hah? Tapi amak ka bayar tadi. Amak pi umpar itu, amak gaya di mayo lai. Untuk kili kamudi, bara biaya itu? Dah. Tang cek tu dah. Oi, jak patang utang-utang saya. Bare mak utang patang saya mau bayar di rumah. Ni, dah. Ai, ndak ado, ndak ado. Ai, ko lah sapi dek mancari susu tadi yang lauk. Kadai lah tutuik lah, buka. Ka mak makan dah, pitih dah mak dah. Pitih dah. Iyo dah, bapak pun dah mak ah. Tidak, tu pitih tu, Mak. Ateh namo utang tu lu? Utang Mak ada siko dah. Sih. Yo, yo, pitih tadi saya pakai lensi. Hah? Pitih tadi saya pakai lensi. Pitih apo tadi? Dah, kadai utang di lensi. Ah, gi pitih tadi sih. Nyalak. Di bara dah? 20. Kopi dah, Cik, eh. 20. Mah, kopi lah. Kopi bisa karek sakarek. Kopi bisa karek, mah, dia empat. 5.000. Tidak, mah, dia empat. Kopi ampek di ateh meja. Ampek kali limo, 20, pas lah, bayar salah. 20. Mamakak saya ngah. Mahal mana sih? Dan nanti ni orang-orang kau lai. Bisuak ada minum juga nanti. Wah. Nah, kayak di, kayak di rumpun awa lah dalam paruik yang dah. Manyalak. Manyalak, minum-minum. Minum-minum, minum. Nama itu? Kau, Dan? Hah? Segar ada, Mak. Nyalak. Pak, dia pikir nyempak.